Бугримов Дмитрий Владимирович, Кулӧмдін район, Мале грезд. Николай Васильевич Гогольлӧн «Тарас Бульба» повестьысь юкӧн. А бергӧдчыв на, пиӧ, эстшӧм тэ тешкодь кутшӧм. Мыйсяма тайӧ тіян вылын поповскӧй подрясникъяс? Да тэ тадзи ставныс ветлӧны академияӧд. Татшӧм кывъясӧн встретитіс пӧрысь Бульба ассьыс кык писӧ, кодъяс вӧлі велӧдчӧны Киевскӧй бурсаын да кодъяс воисны нин гортас батьыс ордӧ. Пияныс сылӧн сӧмын на лэччисны вӧвъяс вылысь. Тайӧ вӧліны кык ён молодеч, кодъяс видзӧдісны кымӧс увтыс на, кыдзи неважӧн лэдзалӧм семинаристъяс. Ён дзоньвидза чужӧмъясыс налӧн вӧлі вевттьысьӧмаӧсь медводдза уск-тош пухӧн, кодӧдз нӧшта абу на инмӧдчылӧма бритва. Найӧ вӧліны зэв дӧзмӧмаӧсь батьлӧн татшӧм примитӧмнас да сулалісны вӧрзьытӧг, синъяссӧ муӧ лэдзӧмӧн. Сулалӧй, сулалӧй! Сетӧй меным видзӧдлыны тіянӧс бурджыка, — водзӧ шуаліс сійӧ найӧс бергӧдліг. — Кутшӧм жӧ кузьӧсь тіян вылын свиткаясныд? Эстшӧм свиткаяс! Татшӧм свиткаясыд и свет вылас на эз вӧвлыны. А котӧртлы коднытӧ тіян пӧвстысь, ме видзӧдла, оз-ӧ сійӧ шлёпнитчы му вылас пӧлаясыс дзугсьӧмӧн. — Эн серав, эн серав, батько! — шуис бӧръяпом ыджыдджык на пӧвстысь. — Видзӧдтӧ, кутшӧм пышнӧй! А мыйла нӧ эськӧ нин эз серавны? — Да сідз, кӧть тэ меным и батько, а кутан кӧ серавны, то, ей-богу, нӧйта. — Ак тэ сэтшӧм-татшӧм пи! Кыдзи батькоӧс! — шуис Тарас Бульба, шензьӧм пырысь некымын воськов бӧрӧ бӧрыньтчӧмӧн. — Да кӧть и батькоӧс, ӧбидаысь ог видзӧдлы и ог уважит некодӧс. — Кыдзи нӧ тэ кӧсъян мекӧд тышкасьны? Буди кулакъясӧн. Да кӧть нин мыйӧн, сійӧ эз вӧв. — Но, вай кулакъясӧн! — шуаліс Бульба соссӧ пуджӧмӧн. — Видзӧдла ме, мыйсяма морт тэ кулак вылын. И батя-пиа важӧн янсалӧм бӧрын чолӧмасьӧм пыдди кутісны тытшкӧдны мӧда-мӧдныслы и бокъясаныс, и косканыс, и морӧсаныс, то бӧрыньтчылӧмӧн да видзӧдалӧмӧн, то выльысь наступайтӧмӧн.